Yapsu atsü alala, isa mihtsürübo, makshe, isa salem, khihni isa Pastor Athsan, Reverend, Reverend thsüki nimung ching, asüde lang isa mihtsürübo, ador, tüsho anide, alala mukhung a kide asüde, mula. Küdükhüh arünü nüsa alala kile. Khihni, amüsüh nimung kucho orange, nimung, kide asüde, alala, nangkicho. Alala nü, ajay, athanak ching, ha münchi ha, alo müsüsüde. Mungdo azal azem mütsüde, alala kemlumde bimbade, münchi akuk mungdo. Alala nü tamsanamde, pinande, alala kemlumde, ayo, akyam mütsüde, makshe. Makshe. Ako ching Thrünpuh mungshi cho. Khihni, isa alala nü michala. Thrünpuh dangkhi, Athsan pastor, ordain ngükhi. Khihni, alala nü asüde arükhi thsungkheak, Thrünpuh mungshi cho. Kido yapsu kim atsü sho. Kya kabe. Athsan Pastor Reverend münchi ching nü khihni asüde ha ching nyode mungla. Makshe. Yapsu atsü alala. Isa nü taki nangde, dokbade khihni she isa live streaming thsüla, ayong hansi, jumonü, mihtsürü ahihkhüh. Inü, tümüde limang mero kukala she inü kinadola, ha live streaming thsüki hode. Nüsa she Dimapur ching bimbade nü, münchi ching de kiruk lang alabah de inü kinadola. Mezho bade nü, isa münchi thsungkheaknü, tangkam tamde, alala nü mungchangde. Asüki münchi ha rukuk müsüde. Nüsa alala nü münde kukala she tangkam rukuk de müsücho. Ane, tang. Asüki tang. Asüki tang. Makshe, achi isa, kodo Pastor Athsan, Reverend ordain na, münchi ching, gitu ka, lo da, isa alala nü, tamkhüntamnü ching, sem surungde, so, ala mung mes, bala, münchi ching, pero kya alala, kilim bang, makshe de, isa alala nü surung so. Wünde nyi dala ki, Dimapur town ching, Yimkhiungrü, de ke lanü, isa Dimapur town borünü, kido yapsu amyo salem, isa yo Reverend Athsan, abi Reverend ordain thsüki, kida asüde lang, isa Dimapur borünü, alangla, jumonü, kherar chonü azra azor ase darübale, abiyo Reverend münchi ching, lamlamde langkyang, tüsho program khyamale, hanri gyuruk gede khela, tüsho hagido chinglaki, bim gyuruk gede khela, alala nü muto jide, abi mukchingnü, tübe ungbe thakam azo jela, jumonü alala nü asüde langkya tsubale, isa rokünü asüde amuk bu sangde de, ha borünü tha müchashicho. Makshe. Khide makshe, khihni isa Yimkhiung Baptist Church Dimapur, Pastor Athsan Reverend ordain thsüki münchi ching. Isa küdükhüh, aso isa küdükhüh de, isa alala thsungkheaknü müngühshang. Khihni a nimung a, isa borü, isa YBC Dimapur borü thsungkheaknü khide müngühmühi nimung a to kala, nüsa sherebo, isa lung, rokü isa shepü arüde, rokü müngühmühi ngübah azo betsüde, isanü ha münchi a tamkhüntamnüde hoshenü de, asühkhi thakhi cho makshe. Aya. Isa YBC jumu Pastor a, abi. Makshe, alalanü tamkhüntamnüde Pastor Athsan ordination münchi thsungkheak lado, khihni lamlamde Yimkhiungrü amükhiungtonü müngühjih khinangde, abi tsangkhit münchi lokukbe thsüde müngühjih kheak ching, isa she berung kukbe Thrünpuhnü ki mütsü handarü jihdo. Khide makshe, tüsho abi münchi ching berübo alala Thrünpuhnü müngühmühi de kamshang, kayuk. Alala yapsatü. Koda alala kilim biang, Thrünpuh amüyo salam. Küdükhüh, khihni isa yo, birin yakpu, abi münchi ato Thrünpuhnü müngühjih kheak ching, abi Reverend ki münchi cho arüdo, alala kilim asüh dilang kheak cho, tüsho, isa atun zürubo, side nüshe, nüsa alala kilim biang, Thrünpuh amüyo salam tüsho, asüh dilang kheak cho de, de ki, alala münchi tsarbo, alala Thrünpuh müngühmühi lang kheak lo ato isa alala mulong lam ato la de, azaki, alala kilim makshe de, de ki ju, tha mükheahshihcho, makshe. Makshe hajing isa Pastor Athsan, abi mükheah atsü, khide mulongjih de, tanki de arüki, khihni, amüsüh tsangkhit, ngükhi, khide asüh de, makshe de, de, tayok de. Pro Lingri Woman Pastor, asola. Alala kilim nimung atsü, khihni, khide, alala thsungkheaknü nimung atsü, khihni isa Pastor Athsan, Dimapur Yimkhiung Church ching, amüsüh tsangkhit ki, münchi lukhi ching, isa alala asüh de arübah mung la, jumonü arübah alala müngühmühi wüsang de, tha mükheahshihcho makshe. Yapsatü alala, yumung michela yumung, kibonü, hapor ching, sho. Ini nüsa küdükhüh, hapor ching adünü. Isa Pastor, Reverend ordain thsüki program. Asüh de alala mung la, tümü jünü. Nüsa arü khenyang sa tüwa chili, tüshe müngühmühi khang chilo ato sang, sho. Isanü she ni jumung sakam jela, tümünü. Jumung jumung asüh de hyu atsü wale ato sang de de. Ha, promotion ha, makshe nimung atsü. Yapsatü alala. Ida secho sa Yimkhiung mihtsürü bolung, Pastor Athsan ide, atsüda, ja atsüda kala. Jumonü abi hodünü, ini ordain thsübah le, ma atübe, mükheah atsüda be, ade, samulong la maki zula, ne makshe, jumonü, Pastor Athsan müngühshang, tüsho Dimapur town, Yimkhiung Baptist Borü, jumonü anü müngühshang, makshe. Isa yo Pastor, Naga United Village. Kya ke isa yo Principal, Kyoto Theological College. Makshe, nüsa alala yapsatü tüsho asing. Ako ese, isa kung shoto abi kung shoto asing sho. Anang den, nüsa kilim biang ijak ko usi anang den kilim, yung ijak siya. Makshe, kim ni muching, isa yo Pastor Athsan. Abi ordination, münchi kalang ching, inchung mo chura, arü de mukhung wale la. Mutuklode la, ha pü. Thank you, rübonü, hanangde shi chama tsü, sakam chiki shi yakshe khide makshe de sacho. Ha ching, mara la ki, mi tsü wokit lanü, nüsanü ha kim nyung tsü yak tam hanam de alang se de ki, bu shi se ki tam ki makshe. Makshe. Ato lang. Ano, ano. Yapsatü nüsa alala. Ni Pastor Athsan ordination thsüki münchi. Muna nüsa alala lashe. Maku kala lashe nüsanü mutuklode. Tam tam churung jang tsiki. Chutaya kucho. Makshe. Yes, sir. Kali mana? Yo makshe je ta. Yo makshe je ta. Khihni isa Pastor Athsan ordination, chiching abi bardo. Sho, haching isa, abi shado. Abi hodo sa, she, hana de beauty. Program art ching atsüda kasi. Sho, khide makshe cho. Yakın isa live coverage sudu olena amung sing lava jumonü. Yedi kilanü mihtsürü bo alala kili kasi so. Isa tangkam tamode ha amung. Khide aku mudava de ki. So mungin ni ngava de ki na kena la jumonü. Maijo balenü. Dangpung dangpung sing bimba lenü, kya jala rübo, nang rükyo nyo rübo, tüsho kya kya betsü rübo, giti kilanü, ha YouTube link share sü jang tüsho, ju hodenü, Israel ke münü ni, münü san diya de ki, nüsa alala kilim müshü kya da jang. Kutu klo diya da jang, müshü wa lenü YouTube link share sang tüsho, subscribe rübo share sü jang, ju hode isa alala münü ni, makshe. Hindustan jolo. Tsüyungme su balang su la. Volunteers bo harbo arü de. Khihni lamlam de mung la. Hi. Makshe. Hello. Inbung ala su da sa lo la. Rang yam de decorations do. Arü yo, hapta yo, Sunday yo, hade, inü münchi khülang kheahbanü. Isa next Sunday ju isa YBA mission ya, ju la kini ju. Miza yi ge bo, ade. Borü chamba le isa asu borü chingarü do. Ju na kini isa borü chingkheah. Münchi ju, tungkheah la kiyo abo kalaba, dari shi, kete karü do, ani bale, arü hapta ni mu. Isa borü shi, kachung kachung borü sije, aju lang kheahde, aju, münchi lu kutsang, kingaün kutsang de, alala kheahde kyo cho, inü alala kheahde kyo cho. Yimkhiung Baptist Church Dimapur, YBA Mission Day münchi. Nimung 3rd October 2021. Kim 3rd yapsuli. Tudo, atikhiakrü yimbo tüsho khümkhitpü. To search and save the lost. Münchi akin ashu. Kingaün bebü T. Yukila, youth pastor. Bodonü chombo shikün 77. Arung khyang je tangam tanübü T. Amula, prayer committee member. Kingaün hanbükung büküm. Mission khün tsübah, Women Department. Mission kungkya ha thanyela, Mrs. Richard Benny Shaubo. Missionary pu kungkya tangkung damga, Pastor Amüsüh yu keba S. Donan Tangir. Sayubo, Mr. Joseph, MDH final year. Alo chiki khünke 92. Makshe tangkam tanaba boto. Ajo arbe isa borü yo, münchi Mission Day yo kumada laba. Jumonü kyaga isa da mission voucher tüsho envelope ju. Ako tren isa na nimung khülang lagi tü kyangda alala yamuk chingkum shiba, jumonü alala isa borü de she, ha nimung tü kyangda dangdam dangdam de alang bale, arü bale, kingam batsang de, ha, yiyuk chingcho, bak shiba. Kido yak tüshe, Atin rebo, ha kido ching lakhi, Dimapur Baptist Church, isa Athsan pastor, Reverend ordain sejimong, Mr. Ketaka, chungkelemne, ha kido ching lakhi, borü ketaka argana, isa Dimapur borünü, misala lakile, asühde langkijo. Kila, amukung program, kya mayan de, isa tu yung tu tu bala. Jumonü ato de. After jing ta bacha shito, de de shi tu, aji jibo, lukru lolo. Jumonü, ana de, tala bacha shito. Amukung mata cho, manana chi, makanga chi, malan, isala laju, sidi sekula cho. Isala laju, Amükhearü lo miching lacho. Or yakli küküra, yinyi sale she sa yakli yo aho kuteza. Jumonü yim tu chonji yo, hanrubo yo umdo yim tu pütseja. Tete tüshe, hanrubonü dalo, rokela. Rokela tu yumba, de dalo. Jumonü, isa borünü, yim tu bo. Bible, manye masan sa ko chela, uji wale. Nü kübe bin yuching, kübe salam ching yim tüba nü, hi de de yim da lo, ching yim bari yim ma, to wa she yim mo he mo ba, yam de yim tüba, isa yo Reverend mo ching nü, as de sa, ching bu kalang sa la la she, isa chang la ka tüba, jumonü, she mi she, mütü ji de tu to de la ju. Isa borünü ki de, atü na to ato do. Ebi she, isa mo, Athsan pastor na, apinü she ki de ato do masü ji ne. Kya mo ko wa to ke, 190 kgs. Miscellaneous. Mathamu kya dine she thula, isa store mi de yapsila. Jumonü, zede shemu takam, munyo jamne sala, lana sede langya soba. Yate ekta jani diya ase, aji amakhan Dimapur town, Yimkhiung Baptist Church te amar Reverend ordination, ordain nimite kiman jon ahise, dusra church kiman jon ahise, dusra church pora kiman ahise, morom pora jautei amakhan bhat sabji ready kori kene rakhi di ase. Etu pora thai duita tinta rakhi di ase. Apuni kuntu jaga te jai kene khabo, aram pora khai kene jabo koi kene, alua manu khan ke aru MADC khan ke, etu jani di ase. Etu pora kun bi nakhai kene najai nimite koi kene, amar Dimapur town Baptist Church pora apuni lok aha nimite bishi welcome kori ase dei koi kene etu information jani di ase. Thank you. Nüsanü I mokhitkhi yung, tüshe inü nüsa mokhit, tüsho iba tsüpde, alabe, nüsa sangaso soba tsüde, nüsa moyu. Junangde, nüsanü tümüpürü I mung chingnü, ibuh ki khyangbanü, apinü nüsa kilim jihbah. Khihni ha Yimkhiungrü Baptist Borü Amokhongdo ching lakhi, Yimkhiungrü Baptist Borü Dimapur ching, Mr. Athsan, amüsüh sangkhitkhi münchi khülang akukhi ching, küdükhüh ha borü ching lakhi, benyirübo, khiungkerübonü küdükhüh ha münchi ching pirung pütsung kheak arüdakbonü. Isa ordination committee tüsho Amokhongdo ching lakhi borü alala mung chingnü, asühde ha münchi ching leangkhichoh. Azarü alala müngühshang. I, on behalf of Yimkhiungrü Baptist Borü Amokhongdo and Ordination Committee, we warmly, warmly welcome each and every person to this auspicious occasion. We indeed, we are so blessed by your presence. We will be conducting in our own dialect, so please bear with us, those who cannot understand our own dialect. Isa münchi ching akhuh laki, küchula, hoju ayanü münchi lude arübah. Jumonü münchi alala kaching zalale, inü hoju khede mü. Tütüshe münchi ching laki dangde, ha ching, künkhekhi, künkhekhi pi, isa künkhekhi pi, ha kün thsübah le, tamkhüntamnübah Reverend B. Hankiu, Pastor, YBC 3rd NAP Tuensang, apinü münchi lubah. Amüsüh, amüsüh, amüsüh. Isa ruk dipale ha künode abu münchi le. Isa kümkhitbo, isa limnebo, isa roro thsungbo abo. Mothulode isanü miki wongsi shama sa cho. Ani mutsungkya. Nü chungki nimung ashang chingnü. Tamke tamke salam nabo. Ani mutsungki. Achin yamdar salam nabo. Ani mutsungki. Akin mutsungbo. Ala, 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 liki, aho, de tam kün tam kün de. Tam kün de la kün, yima de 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 shin kün, kuya la la de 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 liki mushu kinam de. Yim bom sha de tak de, yim bom sha de tak de, ne chumo ne mo de pa. Isa ne amsi yang ha yang ko ko ji. Ne chumo ji ta. Lolong be kala. Mütsütü yipto alakücho, 8948. Oju müsho bale arü side sicha, müshucho. Lolong be number 8948. Lo bale oju side sicha, müshucho. Amüsüh yu keba, Reverend Kemkyu Pastor, Kukyu Baptist Borü, api kilim kimle. Amüsüh yo hananü kecho, Isaiah 6, aru 8 ching. Isaiah 6, aru 8 ching. Tütüki Atungpuhnü athakhi tüsha inü so, inü shebu mishiba, tüsho isa thsungkheak shebu wüba, tüsho inü tha, I hatsü la, I shang. Kheaküshe, Jeremiah 1, aru 4 chingnü, tüi kang kheanü. Jeremiah apu 1, aru 4 chingnü. Kheakü Atungpuhnü I ki tha. Inü nü nü yam ching müching chökinü, inü nü müchi tha. Tüsho nü müzübe ye inü nü müsühkhi. Inü nü tükshibo kini wukirü khülang sishibo mokhi. Judeki inü tha, A, Atungpuh Thrünpuh, kheak, inü küde athaban mümükheak. Tümüde I azürü nunu khülang a. Tüshe Atungpuhnü I ki tha. I azürü nunu khülang a de tütha. Tümüde inü nü sherü kilim mishibanü nü alba. Tüsho inü tümü pürü nü ki tüküm jiban nünü athaba. Arü tüde tümüde nü kümbü I nü lung la. Atungpuhnü thacho. Tütüki Atungpuhnü akha chungkhit tüsho imün shu. Tüsho Atungpuhnü I ki tha. Kheak, inü iyu bo nümün ching yukjihdo. Kheak, kini inü nü tükshi tüsho imün tsüko kurung kheak, aruk khitpü tüsho ato mülüngpü, atsü mülüngpü tüsho nayo kapapü, atsüpü tüsho akhimpü zojihcho. Tümüyu keki tümünü mülüpsa. Yingan tamkhüntamnüba Reverend Longri Longti, Church and Mission Promoter, YBBA. Ju mütsan, ju mütsungkheaknü, mihtsürü mahsam khiungnü, ha ching münchi ching yukbah le la. Ha ching kim akua müla le, atha nyi ki thaba thaba la. Tümü thaba la, kim ching thaba. Jumonü alalanü kim shu ahoripü thsungkheak ju mülejingcho. Akhuhbe ching Reverend Elder Pastor K.I. Bunger Baptist Borü, ju tungalemde Mr. Y. Dochepong Deacon, YBCD, mahsambe ching Dr. S.J. Akhum, Executive Secretary, YBBA. Arüsam tungalemde kim lushipü thsungkheak mülejingcho. Akhuhbe chingnü Thrünpuh ki khide kheakü makshe zojihchoh. Ha ching isa ES nü kheakü bebah le, isa Reverend, küdükhüh nangde ha ching isa, thank you, ajinü bebah isa Reverendbo. Tüsho ha ching mother borü ching akinrübo, hankiangnü küdükhüh, tüsho ha borü ching küdükhühnü ki nimung ha ching isa tsührü ordain yangkhi de alaki kim ching, Thrünpuh ki tamkhüntamnü rungji mütsü arüdonü, khide kheakü isa aibungrü alala, nimung tsührü alalanü, arü alala marükhuk alalashe, küdükhüh arüdonü, Thrünpuhnü müngühshang tüsho tamkhüntamnü she salüm ade de isa borünü she kuju arübo ki she nangde kheakü tamkhüntamnü she cho. Ene jimütsan müjide I khide asühkhi dünkheak thiyu khülang nangde kheakü thanila. Khide makshe, de ki Thrünpuh ki makshe tüsho pastor Athsan yamkhün, küyimki I pastor rhimo ching aibung ching, aibung jande 93 ching pastor rhimo ching arüdo. 93 ching küyimki nü aibung ching arü kheanü aibung kiulong ching, theology khearü müla, Thrünpuh yu khearü kheakü müla. Hoju akhuhde I pastor ching arübah, inü püpü thsungkheak tümü mütha. Tüshe 93 January, date 31 PG, office thsungkheaknü inü uto, Thrünpuh ki tamkhüntamnü to, tüsho amhu yam ching mokya ki tümü mütha ide, Atungpuh Thrünpuh, ha borü ching ha nünü ajikhi ki tsührü asürü shake, tüsho theology khearü, Thrünpuh yu khearü arü shake de Thrünpuh yam ching Thrünpuh ki hoju akhuhde yurü tsührü bashe, hundred thsü lalashe, müshorü ichide Thrünpuh yam ching tamkhüntamnü to. Küyimki Thrünpuh ki tamkhüntamnü bade kheakü arü kheanü, jushinü rin sho, Thrünpuhnü müzobah, Thrünpuh yu khearü akhuhde atsokhi dünkheak khide I kim ching pastor Athsan api, küyimki theology kheabah de, thakhi de arü kheanü, Thrünpuh ki asüh, tüsho kheakü mulong ching khide kheakü asüh kheakü nü arüdo. Akhuhde aibung kiulong ching I arü müla dela choki api akhuhde theology kheakü nü kuju api a, ki I ishe hanangde isa aibungrü borü ching, 93 ching kheakü arü ki khiungde, arü bemungde, Reverend hanangde kheakü ngulode ki I api kim ching, ishi dong, Thrünpuh kheabah ching ishi dong, ki I she api kim ching asühde müsühkhi kim ching, I bebah de tüsho Thrünpuh ki jimütsan jide, alikhi dünkheak I khide Thrünpuh ki makshe. Ha isa tsümonü yung, aibungrü tsümonü yung. Tüshe Thrünpuh tsümonü harü alala ching, Thrünpuhnü müzodo de nang. I asühde ha ching kheakü jada de, Thrünpuhnü müngühshang. Thrünpuhnü nangde arü yam ching kheakü müngüh ya ki lasla, Thrünpuhnü kheakü müngühshang. Thrünpuhnü thakhi nangde tüsho, Mosanü, alala Israelrübonü, taka kingaün ki tokushe, ye, Thrünpuhnü nüsa müngühshang de ki tokushe, tsüsoniuso kinde, lüpde ki ching shangdung thsü alalashe, tüsho kheakü müngühni thsü alalashe, Mosanü Thrünpuhnü müngühshang de ki tokunü she müngüh alasho. Khihni akinrü tsührü ha küdünü tamkhüntamnü jihkhi tüsho, isa aibungrübonü tamkhüntamnü jihkhi ju, mokya ki ato kamode tolocho tüsho, mokya ki ahi küching, isa mihkhung yunü chingnü kheakü hanangde ordain thsübah dunglim, ahi künü kheakü ha borü, isa aibungrü borü, müngühni ki ato dünjilode shorüdünü abashide makshe jihchoh. Jubilee nangde kheakü alalanü amüsüh Jubilee ju a, alalanü müsüh la amüsüh Jubilee ju mütsü müngühbea, müsüh takde müsüh abea de alalanü yangkhichoh. Tüshe Jubilee nangde kheakü hoju kotonü yurünü rüngnü yangkhichoh. Tüshe ordain ha ju a, aibung kiulong ching khülang de nü, khihni api akhuhbe nangde kheakü, jini de kheakü na atsü tak bi ordain ha ju, amüsüh shi amüsa shangdung amüyung. Thrünpuh ki makshe jide. Aibungrübonü mungkutsü de, Thrünpuh shodu bosong jang, ordain lang jide kheakü, alikhi dünkheak. Isa yi mo khide asüh jila de. Thrünpuh de kheakü mung shangde, bang tam jang jo. Ini Thrünpuh tang kheakü jang jala. Küyimki, inan di biching ari bala jala, aji azü bosong bok bala jo. Aji LP ching kheakü khe jala do. Jumonü azürü chokinü api ju, khide api apunü she kheakü Thrünpuh anikhi ki khülang ching khüla dala kheakü. Jumonü api azürü, kumanü tsüde, LP ching khüdala choki arübah de, thsangyurübo rhimo tümünü api ni rhimode, niu ani dala ki, ha ju a, nimung khülang ching a, Thrünpuhnü, nü ki ni bambang mi chibah de, inü chaki to, de, inü kumanü chokinü api ni she, ha, de, nangde kheakü bari. Ju ching a pü, khide, yakde azü chingnü nangde kheakü arübah. Küyimki api sode, api alo meme kheakü, khe, nangde kheakü pü ju. Thachi arübah, nü class 3 alo ko kamde chida hane. Khiungde kheakü nü apu three chin, Thrünpuh yu kheakü ha chasü she, nü apu three chin, kheakü nü dünya cham. Dünya cham cha alo mi kheakü mü du she, kheakü müla de. Thrünpuh yu khele she nangde kheakü khide bang mi nangde ki ju. Thachi arü ki nangde apinü alo mi shi chin she khe ki do. Tüsho nangde ki ni, theology kheakü bang ki nü, apinü thayuk de borü ching arü kheanü. Shende she. A pastor Athsan nangde kheakü I theology kheabah de she shende she. Api de, azürü ye. Tüsho kheakü ju ya da she a khe de ki borünü she kheakü yurü she kheakü de mü mala. Api theology kheakü bang ki nü ta ki a tha kheanü. Alalanü khide asüh do tüsho. Asühde nangde kheakü api Bangalore ching kheakü da cha. Alala borü alalanü asühde nang tamkhüntamnü kung cha da de do. Bangalore ching nangde api khea ala choki. Tsütak de nangde kheakü do. Ju bole chini cha kheakü tsala lashe. Api yakde azü. Tüsho kheakü khide tsü ta azü. Yakde azü nang nangde bole chini khide tsala de ki ju. Mülü tuk ching tsala lashe. Mükhea. Tüsho tsü ta azü so ki de ya. Isa borü ki nang she. Arü, sangsangrü she nangde kheakü. Mungcha alala ching a de, mungcha alala chi ki, she kheakü dum dum si ki, so ba de, nü ba de, ye de dang kheakü do. Api kheakü ba ala choki kim ching isanü she api kheakü do. Isa i mon kama ki kheakü müla. Dede shin nü, yam kheakü mü si de nü, doctor kheakü ba nang, MDS kheakü ba nang, ju mala nang shi de. Hade kheakü thachi da do, mung kheakü ju, thachi da nangde kheakü do. Isa de Bangalore ching ki nü kheakü ba de, nangde kheakü ju, arü kheanü. Ju dong de, isa, KDC staff münü, chuma mü kheakü. Hoju münü kheakü, api alung yulung mü chunung de, yimro chingnü, jude staff tu shibu. Jude anu ba de kheakü lang ta jude, chuma mulong ki kheakü tsu chang de. Ko dong de she mian ki de. Tüshe kheakü chuma mulong ki tsu chang, de chung tu ki. Chuma ato chuma ba de kheakü mung ki chin kheakü to lo münü am de. Api little line ching nangde kheakü zar chuma gar to. Tüsho nangde kheakü api principal ching nangde kheakü zar choki. Azürü, api de shika da la choki, azürü. Khiungde apinü ashika ki thrübo cha asüh she khide asüh. KDC nangde kheakü kiki rang za de rang jam de. Jude kheakü la dala ki nü ba de nangde kheakü isa borü de she makshe de. Thrünpuh ki nü makshe. Api nangde ju chingnü. Sangre nangde sü la arüdo. Ju dunglim api akheabah de sü la arüdo. Makshe nang albo bung la. Albo bung la, tümü müla la sha borünü she de sü la ba. Ashi bung la de ta dala choki kim ching. Isa ha borü. Mark Robertson nangde, Pastor Vincent nangde kheakü ju de api ju. Nüsa nü kheakü la chi, isanü sha kim ba, api shi ba, ju münü lu ba. Tümü mulong kheakü sü shang. O Pastor Vincent nangde kheakü ta lo chi. Tümü mulong kheakü sü shang. Albu münü ma, e arübah. Nüsa tümü tha chonü arübah. Niu ani kheakü nü, mo de kheakü münü de ni, de Mark Robertson nangde kheakü bin dar do. Ju dong yin dang, ju tu cheki shi ha ching arshi de la khe borü alalanü, khide asühde nang nangde kheakü api. Thank you to do, arshi do. Ju asüh de nang ha ching ha bor de isa bor ki de mü ni ni cho. Ching ki a ching ki cha mü ni ni de nang asüh de nang isa bor ma ni shoro chi nang la de la kin chi. Api ha ching ni kheakü shi api license nangde kheakü do. Ju ching shi kheakü license api nangde lo chi shi ha ching kheakü shi lo de. Ju ching shi lo chi de. Ha nangde yurü alala nü makshe api license de kheakü do. Ju dong nim she kheakü api tu de le de so do. Api tu de kheakü rang tu she ma tu man le de. Tümü mala kheakü sü api le bu ching arü yam ju ki de zü la. De she ching bu yam la de sü bu tümü la. Tümü la, awa ni de ching tam ma chi arü bu tümü la, de she tümü la ma. De ki ju makshe de bor ni she. Bu ju api ju license do. Ki ni she. Ha ching nangde kum ya ju ordain sü la de nangde ha tang de. Ha ki dari khe, isa ju alala nü. Isa kiulong mümung chi chanangde, ang bu se kheakü, Thrünpuh ki makshe jihang, Thrünpuh ki asühchoh de nangde kheaküa. Ki de tamkhüntamde, api tüktah tüsho api ordain thsüpü lim khülang kamchoa, tüktah de nangde kheaküa, alo kiji de nangde kheaküa, api kini kini hanangde kheaküa, asühde de yangkhilang. Jumonü, api mibuh ching, Thrünpuh tanichoki, tüsho api münü tala ching mibuh alala ching. Tütütna tüsho kheaküa, tüktah nanga tüsho nangde kheaküa, ama tüsho nangde kheaküa, nang yangkhilang. Jumonü, inü ha ching, api mibuh tüsho, nangde kheaküa, tümü mibuhrübo. Amuzho ching yachide alakhi. Tüsho nü buh ching kheaküa, lümde ching ching Thrünpuh de tala chokhi. Nüsa license nüte, nü tala chokhi ching. Jumonü license münide. Abinü. Ha ching Thrünpuh tala chokhi ching abü. Ha, tümü mibuh town nü, tide wa yide shikide kheaküa nangde cho, tümü buh ching mission. Kütükü nangde nü chonü. Kheaküa nüsa mission khyang yu. Tüshe nü nüsa tümü nü mochonü isa yu münü chapü kutu sü jicho. Jumonü program kamaba shi tümü nima. Kheaküa nüsa hotünü lüpdeki jangde sumaba. License la chonü tütü habo nü. Mission nü mocho tütü atsap ni kheaküa nü mochonü. Kheaküa ordain thsüba sho ju kheaknü. Bubü ki mane ki, sumü ki, masam ki sumü lo de. Nüsa hotünü kheaküa wa ni ke sha alo ni ke lüpdeki chi. Habo nü Thrünpuh tala chokhi. Kutu kutu. Tümü mibuh nang yung, ala tümü ayu nang yung. Tütüshe. Nüsa nü habo ching kütük atsü. Ordain thsüba shi nung yama atsü sumü de alba tu ching. Ki de nangde kheaküa Thrünpuh nü. Nüsa mümüni kheaküa mümüde. Ki ni mü ha ching isa ayu mürü. Alala na api ju tüktah ordain thsüpü kheaküa kuju. Tümü na tüktah de khip khip ji de nangde kheaküa yu. Hana arisa tamkhün salla tümüde kheaküa. Ajin ki chi, chi ye, atan ki chi, chi de wo. Reverend Kujikong Pastor, Hemsong Baptist Church, Juba. Ande tala ki, Reverend R Sayu, Kine mensi kiti tibo. Muro tau Baptist Church. Ande tala ki aching Doctor S Tiakam, Executive Secretary, YBBA. Ande tala ki aching Reverend Kemkyu Pastor, Bukyu Baptist Church. Ande tala ki Reverend Hankyu Pastor, Reverend Lily Kinsa. Ande tala ki Reverend Lungri, Mission and Commander, YBBA. Ande tala ki aching Reverend Yunus, I Commander. Chungbo ne, nüsa lala mungsa, nüsa kim, nüsa himo. Nü kheamba, ha borü ching, amüsüh thsakhi kiwü, mika ji bokshi, nüsa mission ching kümüna anü münga shang te. On behalf of the board body in Ojo, dam da shi do. Agin ji shi, aching isa Parliamentary Secretary, R Tohanba, agin ji shi, former ex-minister, Sabir Wur Gezundam, ande tala ki aching YUD President El Saudo. Ande tala ki YUD President Berimung. Agi mi tsuru wo ado shangre nimber pete ke kini isa pastor tsangi chi mi kissing. Ada ne shirina bilane. Ada ne ado ana lagi Thrünpuh amuzho salam de, inü amuzho, atenjo. Inü, yu ahe lo kutha, tümüde, yu ahe kutha sho, zayo pastor sho ya, yu ahe kutha sho, shido ni se mata kam. Seri khyandi sho, shido ja sa kam yung. Mümüne na alung jam jilang, misalnya kam, ja shido, kojo, atenjo. Ate, dusra jaga para, dusra manu khan bi, ahi kena thakibo pare. Pia na bi, aji tu, Yimkhiung laga kotha pare he, aru kobo na mon ase. Nagamese tu pura nokobo karne apna, pia na ba, video na tu, request kar rahe. Adan ki chi, 1992 chi, ha bo dan ki ba la. Lada re ki, Golden Mune Birthday lang sho hong mo diye. Yunandar siki. 2007 kam thakasho, amuk musudo. Amuk musu ala kyoki, isa beri bor, zing ni yaba. Hey, yo isa pastor in kyosho. Asan yo, yedisi, chingna abi, ankyaba da mungba ba, shujama bila sho yune. Uda ye, uda ye. Isho, udong, bor gari lang le, ine gari jicho. Yo, driver sha, ajiba, uda. Gua sha je, ya, ata yo ye. Sana ase de, abu jishama se jicho. Jishama ba, isa le, aji X table. X table na jama ba, shela kam. Yes, I. Isho, isa X table, si shoba tikom. Si shoba tikom. Isho, isa ajing, thank you. Yvonne Rodrigue, isho, Nathaniel H. Hojo, isho Dimaba, Robert Zar Kamajo, Aipung Sing, Kiashido. Kiashido, bilala kyoji genching, taga isa pastor and junaba hojo, adam shala kyoji, aya keva, ya khebu sung ya ne i chuti be ja mo ne. A khebu lim la ja de ki sa den ki wo ne. Ne na khebu su isa na khe shi ba. Isa wo ne na khe shi ba ne. Ko ju ta ki ji. Isa yo na ki mi ne na. Ye de na khe ba. Yunan de a ju ki. Api mi ka ju 2007 mi 2013 ching api mi ka ju do. Tüsho ja de ba isa kyo transportation business shi odene, yunsa jana ada, yunsa na kya lwa de ada mo na, api yunsa jana ada se lo lo da do, api Pastor Kim Sing, ada ki ju, 26 August 2007 ching api ha borü ching arüdo. Yu la da rewa, isa borü shi chite sa ga le ju na, api tümüde isa api nimang license lo achang giya dadang biji. Odona desiwa wajibisa board na so achiwa. Minister license yung 2012 ching api license to. Yuki de yujiwa hagaja shi hagaja ato api yu chinde yunande mi ne tela thakeshe ajine keba. Ajine sirbo construction bo, nature ani ke ajine boju keba. Halam halam, unchi laba, hari yamshe api la keji, soko wa ludo. Boju amgan siji ju, 2009 ching ne tanji bare kya, ise 2014 ching boju amgan ju complete ju. De la de ba, mane ki ching, kung ne la. Api la kyoji lang Silver Jubilee she 2017 ching sana ikya bishe silo. De, hoju nung yang, jubilee lung ngan yang. Api na tangi bo. I, its bo, masi izine. I hum kinela. I kalanji i sadi de, binela pide. Shene she, mungde muda, isane tado, isane ne ake shiba tado. Mune nijo ake shiba, api service de, ake service de, api ke dari shi jijo. Ende ke shi jijo. Api 2017 ching ne ke bari jijo, 2019 khamdo. Yu khamdo len, ena nende la sakeshe, ene, adio, sangrana, yunade, ar dudu bolungna, ar masam sarik sito, dudu yoji, tu jak sito jo. Hazra hajo ha, yikelang ne kya ba dibin. Ne sakishe, gimla, ne sakishe chita tu kotela, ne dimo kukla, jumone ne, sakishe step lo, dada yoji, de sima sana, api na yoji, de ne la, sakashua. Nüsümüna kukalashe, nüna sadi sü kukalashe lejo. Nu, tale, samusan le chuji, api takre, yo degree keshi, nusulo. Julu ki ju 2019 chingne 2022 ching khamba. Tale, api, khini ordination, Reverend ordination lang yungde, ari le kam 2022 ching je, takre chi api, amyo ba, yumona ari le kamba. Tekere, Reverend Athsan Pastor, Yimkhiung Baptist Church, hade, atabe ke marwa de, zaki tajung so, makshe, khini ordination minchi, det muksak, trop, shino dugu muksak kala, nimong ching, agin litir wona alawa, makshe ke buk sisuna, misala lagi, makshe jihcho, misal di chegam sine, public di chodene, public ne, aya bo chodene, khini isa ha borü, lichi de la, hoju, dema zena cho, jak aya bo ba de, isa pastor ju, chite, aram cham chi, aram cham dala ri chodene. Kinangde, apinü ke mülongba, aching akin de tsürübo. Müknü nü de jude, khülang jide jude, petsü de la de, sagi ina hoju tanu, makshe Ayukur Baptist Borü, mika yimba keki, pastor shilo din de wale, akun ladu, nene de wale, hoju mika ja shi shi, khini isa ha borü bo, ni je kam so de, mune, sa ye kun bu bu. Azra, azra, marko la la she, pete pia ato nüsa alala, makshe cho, kemung she ne yo. Nüsa ki, Deacon Board, on behalf of Deacon Board, I, wai to she mun Deacon ne, asüde lang jihcho, makshe. Amusu, kangke benchi ching, bindu bebo, Minister, 2021 yo Ordination Committee, nüsa alala kelem. Yimkhiung Baptist Borü Amükhungto hode, kide asüki meja jihcho. Mr. Athsan Pastor, ha borü ching 2007 ju ching arüba, kam thürü yakpi, bande, tangi yar senti, ki de thalim de, mi kam mer de, api na kya dala, isane, kya mer de, dakta tuta la biki kya de alachoki. Ha Yimkhiung Baptist Church Dimapur. Api nagi home. Tüsho api arshi kung kore. Ai kore Baptist Church. Nüsa bone. Yihum. Api ki yimbiang she ordination sitang de ki yim chodai ko. Ju ayan le CC ching aswa ching ba. Ordination Committee ching yi ching de la le. Har bo sakam ching do. Ordination sibu ayan le. Hum trishibu sung jang le. Kinum asam trishido. Ze da kelam chuda ching do. Wa chudo bo alala kya kamba. Detta. Ani chit la. Pansang la, deki kya chit ba, khini menchi hachu, menchi shito. Amükhungto ching, 1978, ju kam leremba ordination tsü ni arki, mihtsürü, mungkyak pengü, ordination chito, tüshe, kera kui mala de ba to, tüsho, borü mihtsürü bo, chamki le tsoba do. Tüsho kya bula ki, khini, Pastor Athsan ne beba, ha tsuyak khini bu, Amükhungto borü, ordained minister ching kyo pa au bula. Isa alala ne, asüde, tüsho mülong lang de, mika mer de, su ahori di arai kinang de. Ha ordination sisi ki. Kya ayu rang sa lo de, su sa lo de. Tüsho ayi ayi de, dai ki bu. Ha borü la yung de she. Amükhungto kinching, NBCC kinching, remo a la ching. Ze da lang, kai ni shi bu. Tüsho, adung bo side, ha borü, menchi hanang de, apu dia reba, apu bo shi ki, nüsa alala, mengi siang tüsho, borü manye ne, dakta, chukta la shi ki, ayan ne. Amükhungto ne she, asü ji de, Pastor Athsan ju, ordination ji bu, tenen la, tüsho chukta la shi ki, kiu matan jiu de, ha aji kele, Amükhungto, shimo yang hode, jiu matan jihcho, makshe. Yimkhiung Baptist Borü Amükhungto bukam, ha kam ching, minzer mange, ordination service, ordain service dong, ojo aha kubia, Nongkimung Lorjing arübe kinu ching shala ba de, jushe, takyong chong. Menchi ching alo dar kinan de, alo dar bang, Franglong Yung Mensan, Mr. Athsan Pastor, Mr. Rajiv ha, akham lama, after a few hours, abi ki Reverend title jihbah, kimana abi kilim, kimana. Akhuhbe ching mungshi jihchoh, ide ki ila laki kini menchirü bo Reverend Tosumu, tüsho aching Ordination Committee Convener, Reverend Chungmang lewa, aching Reverend bo, tüsho yes lewa kata aching, akin azorübo, limshop ki ching ado, asa de, nangkicho, tüsho, salam kecho. Aching kalang, kanyala, asa de, ikini, asa de, jibla ha, tüsho kini, hanangde menchile tüsho, hade akam tsüde, khrü la chuk tene jibla, sho, benji so, jumonü. Akim ching, yo, di one more kena yi chua tua shim jisu. Har yo hode nü, I kinya se dala, na yi dala, har wa ide tsürwa, makshe. I and my family feel great honor to welcome each one of you to this very special ceremony. Thank you for coming to this special program. As you have come here to pray with me and bless me, even me, I pray that you will be blessed by God and may God bless each one of you. Once again, thank you for coming. Aso cho, irang tuma Thrünpuhnü mokhi ki kalang sala, I nü nasa ki lim ka de. Yesu seki nü Thrünpuh kide mo de. Ala ki mo san de. Miyo kide sar do. Ada ki ro. I, zibelo mi kong tu, ayu mura. Tüsho, hanangde 1997 ching na akhe buwa. 2002 chungde, Berean Baptist Bible College and Seminary, Bangalore ching, BD bam alungdo, junangde, kam pang, Kihoto Theological College, Yakor, hoching Principal salawa, Chambulam kianang de, haching adana, pastor 2007, 26 August, sina king chung de nangde, kam tujak, ki kam de suwa, 15 ching running sala. Hanangde za ba yung dala seke Thrünpuh kide mujo dalang, ilim de kiching tüsho. E ching ande bona shem yung de hanangde rhimo de ki yung so. Ye ke bola ki kim ching hanangde haching ala do. Ake lo bona ki isa habur de kide mujo dalang. Haching nang ke sho rhimo de kiang de suwa. 2017 to 19 engaged in service yung kede I project so. De suwa. Junalan dalang Doctor of Ministry, DMin kibu tachoki aren asa dalang nangde village iwa. Kidalang tüsho, Thrünpuh mulong ki tüsho shikam April ching akem sewa. Thrünpuh amu yo idum laki, Thrünpuh kide mujo de, bedare ki bikya. Kida se jo, tüsho. Yam kan hirang dong mushi yam kan be, ziki hodenü hanangde. Kini ha kim ki kong dare ki tüsho, hanangde ki tüsho. Taba sha mata kam, Thrünpuh kide Thrünpuh ki mak ki tüsho, haching na ki akin azorübo. Kide makshe, mato loe, Thrünpuhnü kinang tong ne meda shi wasu kyana, alala tang tong jang, ya Thrünpuhnü ki bujo ne meda shi wasu kyana, makshe kide, aki kene, nasa ke kami. Atü dakani. Sana sobang, YBCD Choir, aki ne kim jihchoh. Kini isa sangyu de kekechibah Reverend R. Sangyu, Pastor, Shamator Town Baptist Borü. Isa mihtsürü bolung, kide atoki, tüsho kide yangdam de mekhaiki. Abi libe kiching isa mihtsürü ahi, konam kide lang. Tüsho abinü ordain thsüjide, license jidarüki. Isa mihtsürü bolung abinü jingki ahihbela. Kinishe abi hode isa alala müngühjihbah thsungkheaknü. Tüsho abi ki rhangdung thsüde zojihde. Tümü mün jijingshe mütsütok tümülade. Arüki isa limberü. Ede isanü ain ünrejihde. Abi kini arübah lelang. Lümshuwa lalashe abi mika kim jidarüki. Kide makshe. Yakishe abi de kimlu kiching. Isa alala müngühjihbah thsungkheak. Abi kilim kim lu ji. Kini nungki bebo, so, Ordination Council Convener nengyo bali, kedeke ordinands bo, arde, sho, akin ritsirü, kini kedeke, ha khiaka nyamching azade, azara alala Thrünpuhnü, abeste, manisha. I nü tamna mekriban. Amüsüh abungre tini ching labo udo Thrünpuh, nü kilim achangbe chingnü mungshi jihchoh, nü gibla ha thakhi hode athar asor lukhe münü shang, ha ching khaga, nü tsührü tsangkhi dazo lo singyangnü kuju lanü, nü Thrünpuh nü arang dishonü nü pastor, khura kya, nü khyang lang arung semrang lo changde tamnang nacho nü mulong kinang de sa. Kini ha amüsüh tsangkhi ordination kimching sangwa sensite. Ha isa council hodenü kilim ki, kide makshe jihde jibla. Haching isa alam nam kima, isho, kima ching ke ulo, aki kene lang isanü kujo, chumri ching thala ki, swalo go ju, isanü kim ki, rike, thirchak khülang, thirchak truk, thirchak thüne, go ju chung da aki aban ju ching, haching, akin ritsirübo, kenang de, Thrünpuh rhimo thsungkheak, seme ki, shumlang aki ki, müshi ki, isanü chungcho. Number chapter 11, verse 16 to 17, ju ching, hanangde isanü kung harok kecho. Atungpuhnü Mosa ki tha, Israel mihtsürü bolung, arü purung kheak azosürü thsübü tüsho, atorü thsübü, nünü akheak khipkhi, mihtsürü 70, I kilim pemukuma, arü nyam ki pedarang, tüsho arübo ju, ju ching nü lung jipshang, tüsho I akibah le, ju ching inü nü kheak asübah jihbah, tüsho nü kheak lakhi me khürü inü lubah, arü kheak yukjihbah, tüsho arünü mihtsürü ha mülang nü lung hanrungbah, junangde nü zangrünü lang mühan. Kimki isanü amüsüh khüm ching kheahbanü, Israelrü aliberü azürü mükhede, athrürü müsüm, mihtsürü lakh 6 lakheah de la. Egypt chingnü de khitbah kimki arü kheanü, hoju de kheaküsho, api zangrü lang rhimo ju mükuk. Kheaküsho api ayakpü she kim münü, tüsho tsühyungbe kim münü, hanangde kheakü rhimo kide, küpku de hoju lade lakheah. Hanangde lakhi kim ching Thrünpuhnü Mosa ki thado. Kukabande, tüsho, hanangde kheaküsho, arü, kyonyorü thirchak manye junü kuk, thirchak manye kamdo. Jumonü ko ju ching azosürübo, mihtsürü 70 bo kita. Tüsho jurübo junü kheakü dun sungsüde rhimo shibah. Jumonü hoju Thrünpuh yam ching bede arang. Tüsho kheaküsho, Mosa chak sünü lakhi hojurübo ju, kheamkhea kheaküsho arü kilim jihbah. Arü mün mishe kheaküsho hoju rhimobah. Akinü mükuk kibo lang kheaküsho, arünü mükuk kibo lang. Ha mülang a kobo ju lang kheaküsho, Mosa ki mühandarübah. Tüsho hoju, Mosanü hojurübo lang mahkhapbah tünüsa. Aninga lakhi, tümüpürü lanü hojurübo cho. Kheaküsho, apinü mokhita lakhi azo sürü nyerünü Mosa rungde rhimode mihtsürü lakh thürükheak ki de alakhi ju züngkümshihpü, kheahshihpü, sangmushihpü thsungkheaknü hoju akhuhdo jihbah arüdo. Khristo isa kimki kheahdarübanü atorübo, church ching rhimo mungji thürü tümüpürü responsibility hambanü hoju ching kheaküsho, hoju wuji alakhi junü sünü lade, riang lade, müke mariangde hoju rhimo ju charapcho. Kimki kheakü rhimo chingnü zokheamabah banü mihtsürü süp süp kamabahcho, alu sü de kheakübahcho de hoju la. Junangde kheaküsho, Mosa chak bu küdükhüh lanü hoju wosü chamkhia, hoju nyerükhin jihbah ju, rhimonü hoju ju hado. Junangde Mosanü rhimonü tümü thacho, hoju yande hoju nangde rhimodo. Tüsho, yu yande kheaküsho, Israel mihtsürübo, api rungrü, mihtsürü nyerü, mokhita zobah. Api lung kheaküsho, Aron le, Mosa binyelang yung. Tüshe, mihtsürü azo sürü nyerünü yebah le kheaküsho, rhimo alala pukzam de pukta ki, hoju nangde la. Kheakü, kimki kheahdarübanü, hanangde akinrü tsührübo, ke samjihpü, rungshe amüsüh yamkhün süjihpü, Atungpuh thünio ahoripü, rhimobo mungji mungji arücho. Amukhungdo rhimo mungji mungji tümüpürü lanü, hoju amukhungdo thsungthsü de rhimobo she arübahcho. Junangde kheaküsho trükshih apha bulakhi chingnü isa she, berungde rhimo, thünkhi pukzam de rhimo de aishihpü thsungkheaknü, kheaküsho athülünkhi, sangmurü khülang kamshihpü thsungkheaknü, ha ching thalakhi isanü ju mücho. Khihni, ha ching isa Yimchungrü, Yimkhiung Baptist borü, Dimapur ching lakhi, ha ching kheaküshe nangkhinü nyunyakpü, kheaküsho rhimo lüpdükhi ching pukzam de rhimo darücho. Ide isa jihchangnü amülangde adobe rhimo pukzam de isa thsungkheaknü, ha münchi ching küdükhüh azabah lanü, isa alalanü Thrünpuh yu junü tümü kachihcho, anikhinbah alabah ju khita tungto khülang isanü hoju mücho. Thale jumonü, akinrü küdükhüh lanü hoju bolung chingnü, püsüde mokhita kheaküsho, sünü wu jihkhi isanü apuke ching ju mücho. Manibuh ching, Isaiah chapter 6, verse 1 to 8, ju ching kimki kheahbanü, hoju isanü ha ching ju mücho. Ha ju ha, hoju Isaiah, wukirü bolung ching api she khülang, yini major prophet bolung ching khülang a, wukirü ato bolung ching api khülang, sünü lakhi, riang lakhi, api a trükshih bolung ching, government ki, müke mariang khülang, hade sibia, hade rhimobia, de thade lakhi, wukirü ato hoju lakhi. Thale hoju kim ching, kiulongthsübo ju, Uzziah, api kam kinim kiulongthsü de Israel ching hoju lakhi. Thale hoju kim ching, kheaküsho kiulongthsübo ju, kuhi müladen, apham duksü achoka, molyang chingnü hoju ju shabah ko. Tüsho hoju kiulongthsü shabah ba. Hoju she tsakam tsashinü yung, she aphamrü tüsho khide keda lakhi, Khristo isanü ha pandemic hoju khide mihtsürünü kede micho. Ha chang amütsüde apham duksü ju hoju kede alakhi kiulongthsübo ju shabah ko. Tüsho hoju nangde thsübah kheaküsho api Jerusalem amukhung yam ching. Kheakü kam ane müching nünü hoju ju tamkhün tamde ala ju ki. Yonyirübo amukhung yam ching ju arüdo. Jumonü kheaküsho tsülimbang kheaküsho she jurübo jün thacho. Amüsüh, amüsüh, amüsüh. Hozanü kheaküsho she, amüsüh, amüsüh, amüsüh. Mikulim kheaküsho she ju, tunglim kheaküsho she ju, amüsüh, amüsüh nü lang. Arü yam ju, hoju, mikhamba hoju lang. Thale hoju nangde alakhi kim ching, kheaküsho, hoju, khülangnü khülang khunga ching cho. Tüsho khide jang achobah la, khide jang manyang niro, aniro hüpdo la, khide jang manyang ajing ju hüpdo la. Tüsho hoju amukhung yam ju mide pin de hoju arü hoju khunga ching ju, amüsüh, amüsüh, tüsho ju hoju socho. Isaiah hoju nü kheakü kheahcho, o, I amünean mihtsürü bolung ching lacho. Ya, I mün mümüsüh, ya, I mülung mütan yu, ya, I khah mümüsüh, ya, I jing mümüsüh, hoju thacho. Kheaküsho I mün nü, hoju Thrünpuh amüsüh nü do. Api sü wukirü a, tüshe api kheak she mi khülang la, tüsho amüsüh de ki ju, amüsüh rhimocho, rhimocho. Münchunü rhimocho, charapcho, tüshe pirü lungki müla ki khülang hoju, binti ju hoju nangde nülo. Jumonü kheaküshe api ki, jumonü sado. I müla changchang. I khülang ini müthiling ki tsüra. De hanangde kheaküsho. Ha, Isaiah hoju nangde nülo. Kimki kheakü api mulong de asüh de, mulong kicho. Isa alala kini nukala, isa alala hoju. Hanangde mulongkeang ju tümünü mümükheah. Mulongkeang ju khürünü khürü lümkhi hoju la. Api kheak ju akhi de ju la she. Mulongkeang ju na. Küdüranü isa alalanü mümükheah de. Mihtsürü khang hoju la. Tani hoju ju hoji ra. Sümün ju hamba ni hoju de she. Achang ki ju müla hoju la. Jumonü kimki kheakü api ni I müla changchang. Haruk kheakü api mulong ki kheakü nü, tüle tüle. Hoju amüsüh sadam kheakü nü, mochi pin de arücho. Kheakü api ching lakhi, nyaksü monü hoju, takhi taba chiko. Mulongkeang ching akhi asam lakhi hoju ju, takhi taba chiko. Nükhin nü musoda lakhi, hoju, yikhi taba chiko. Kheaküshe, kachak, minya muru lakhi, hoju bo, kheaküshe, sakhi taba di bo. Isa nga lümkhi nü shirung laksaba. Ajing bo chak lakhi, abiyo bo, hoju ju mo takba ye jing taba, baba hoju thuma ju. Shi lubung nulo bo sala she min, amün ching, amülo takba, apulak bo ye kitaba. Hoju ju isa minyan nulu lakhi ju bosü, Thrünpuh amüsüh ne hoju ju sakhi taba ko. Hoju sisho kheaküsho, api nükümnü so de kamabah ko, api mün nü de kamabah ko, api mün kheaküsho amüsüh kamabah ko, mulong ka amüsüh kam ko, khah amüsüh kamabah ko, jing amüsüh kamabah ko. Hoju ko ne kheaküsho, hoju, Jeroboam sürü kam bosü ka ju. Isa sungsüde shenü ba song ba. Hoju tato. Yusho abinü tato i haching la i wisha. Kene shu tümüching, tümüching salala she. Shinsa la tümülüm. Jaksa la tümülüm. Tümü himo tümü inü la, alba, ataba, ahimo ba. Hoju, tümü himo, tode himo ki. Hangi mungkung dala ki, haching isanü. Hoju, Isaiah, uji she. Tümü miki alibe tsangkit lo tümü müsik kitba. Tümü himo adobe shi bolo ki isanü amüsüh tümü chingju. Künangde mücho. Tali künangde kini isa kü tükü agin tsürü bola. Isanü müsik la zila gama da himo de arala she. Kaya shu ju chakna. Atsutakbe, arabrakbe, kamshikbe, tümü sungsüde, tümü mreda shide, tsangkit azo beju, hide, adungdo khala, isanü hoju, mücho. Haching, gindi isanü, asam baching kyabanü, hoju, tsangkit chimo, ha ordination, siki hoju, gindi kyada banü hoju, yoniri shimo, thirja mane, desho, atern, mane ma samsir ju kimji kyabanü ju. Acts chapter 13, verse 2 and 3, ju ching kimji kyabanü. Hoju, ha ching alangde ju. Arü adubu kingande, de sho, khimyakde, ala chogi, amüsüh ne ta, inü ahimo shibu, arü jiki himo, songkya, Barnaba de Saul, Bitsia, Judüki khümkheak thsüde ane kheak arü khah bo nimba tamkhüntamnü tunglim ane kheak arüshi. Tale ha ju ha Antioch church ching hoju Paul tüsho Barnaba ane hoju ordain city hoju isanü ju hoju. Jumonü kheaküsho harü kimji ane tsangkhi tazo jiso tüsho hoju thungkerü ko kilim ki himo hoju songkheak nang hoju rishi. Yinti kheakü thungde lung ching, isa jilang yung, isa tamung chinglang thadadi thiyung, tüshe, amüthsungpung ching, amüsopung ching, thiyu mütsan sede, akin ripo, ke samchukde, Jisu ching yanre kamshikde, himoti, isanü Bible ching junangde, mücho. Tale kujuruk ju, kheaküsho, ha isanü, amüthsungpung ching yukhitu. Hiki akinrübo lung ching banü, tümü himocho, hide asühde yangkhamde himocho, charapcho. Tütüshe amükinrübo lung ching yukhitu. Yangkhamde ching, roja kuku. Asüh mülaki, akibu mülaki. Rungachi mülaki. Kükukchu münü müthakupe. Ahi kü. Tümji du hoju alaki isanü hoju shorü du hoju arü de lachoh. Tale hoju nangde kheaküsho. Thi rhimo ching sherbo, thi kheakü laki ne bedar bo sünyak ichonü. Isabonü tümji kheak dabanü hoju nangchoh. Khrista lanü WhatsApp ko ching kheakchoh. Missionary bo gidi khe hoju kipsa bachoh. Gidi khe sümüchichoh. Hoju ju Tunam tümü kuhi ara lashe kheakü, tümü kuhi ara lashe, rhangdung tümü kilim chiba, de alem ki isanü kuchu. Tale Paul, abi kimki, tsangkitte, müsü kitte, yunü tungde mü ching samudela. Tale wajunam dala ki kim ching, Philippi, yudo ching yunü kheaküsho, abi she samudela. Jumane, Philippi chapter 1 verse 21, yuching isanü kimki kyabanü, Paul ni sheo, hadi tha. Ichung kheakü alabun ju Khrista, tüsho ashibun ju anila, de tha. Tale, rhangla lashe, rhangdung, kutsü kulo ke labanü, müshe ju ichung de, tümü chang siba. Jisu Khrista tümü chang siba. Jisu Khrista sung kheak laba. I shara lashe, kheaküsho yinmi ching ba, jumone Khrista lung ba le, mulung ro shak tum la, asi da la ba, de ataki isanü hoju, Paul ni, Philippi ro ji taki, isanü jina de. Yinmi amüsü zang kit, kama ba mana, hajwa, mi she chu di chung de, de mi ching she, zilim mamu, ho zilim mamu, tung lim, prola mi kya. De mi she isanü de mi la ne, Jisu Khrista sung sü, tümü chang sü, shekin ching isanü sü ya ne, tümü hoju zang kit da sü. Isanü hi kü, hoju, am kung do ching she himo cho, bor ching she himo cho, kira kalang ching himo cha ba, kalang ching duga cha ba, kalang ching polo duga cha ba, mungji ni ching hoju duga. Dede she Paul kim je zang kit da ba cha ne. Ashe bu sü she ala la de, a hang ala she Khrista tümü chang sü da la ba, de hoju ju. Hamu am yung shu la la chi bu, taki, isanü, Bible ching ju, mücho. Hashi, Reverend de isanü hoju kacho ordain sa zoji. Hoju kimji kyabanü isanü haching, Psalms number 111, verse 9. Yuching, mung shikin shikalang churchak kalang. De sho atern tu kuching tu hadi kan. Abinü abi mi zirbo gilim. Aru kipki rishi. Abinü abi tangzung limnü tukun ji. Amüsü, de sho, adrede ju, adrede. So, tale, hoju ju, kheaküsho, amüsü, isa chang ju so. De sho, hoju, hamba chang adrede ju, adrede muma. Jumane mi kek ikek, amüsü hambung, amüsü mi zira. Kheaküsho, tümü de sho ni de zangra. De hoju ju, zang kit da so. Jumane isa, shekin ching müza chöji chungde, zang kitte, müsü kitte, tümü miki tülünde, tümü kuyi ching la la she, tümü kuyi ching la la she, abi yu müzang sü da la pe. Mung, hachua, amüsü zang kit, hoju, ordain sa hoju. Jumane, hoju yam de mi zira la la ne kheaküsho, kheaküsho, ha ordain minister, da taki, abi kütür kuyi sa la she, mi zirbo nü akin ki de bünce ki de kochi kachi. Tümü sung sü de, aji de mung hamba. Kheaküsho. Hanang de mi zirbo nü, tümü mi ki bu ju ki de. Inyak mi sho mütsile, ni de himo ki de nyak mi nyak la ba nü. Gre de, mi de mi de kochi kachi. Ta juruk ju, sher nü kheakü mung ki da ba nü kheakü kim lang ale kim de ju. Juruk ju, kheaküsho isa zang kit da zoji yande. Himo ala ala ju isanü hoju, jengji de, de sho. Mi zirbo, himo zang a ju se de. Kheakü amüsü mi zirbo nü. Ka nim de zang kit da zoji ju. Shekin ching mi za ju ji chung de. Mi laki, mi zir. De sho, kim u, hoju, di de. Yunang de, zang kit da hoju nang de, zo de a. Jumone, isanü chingkini kyabanung, using talo kabu, Deuteronomy chapter, sorry, okay, Number chapter 27, verse 16. Ju ching, kimki kyabanung koju ching cha de tala. Ju sho adumu nung osa kita. Nong tsührü Joshua, ne, laki nütsür, nünü ne de arüba, nükha adi kyak nima. De koju tala. Ha ching khyakasho, wi ke ching ju, adi müchi, Mosa müchi, she, nü limger sishiba. Sheni yakhan shuh risi shuhba, Israel trükshih limde shuh sinyanü. Koju thado. Nong tsührü Joshua, ayi chua, kani Ijip chingnü, koju. Samsu ariki, abinü lang khyakasho, Kaleb anini lang koju. Alo kiki luni, koju, Kanan luni koju. Jumonü kaka Mosa, lingeri sidar do, kisa bishe nibon nüzün chingnü la, abinü kama, abishe, koju, alo miching chamda chua ba do. Didi she abi sungsürü, abi müchirü, koju kimki yusa ichane. Abi ju miye na kimi tsüra, turo mi tsüra, jumonü nükha nim de abi kyak khyakasho, koju müsü kipcha. Tüsho Israel ching yaksan shur sisha, de koju ha ching Ha Thrünpuhnü Mosa ju koju nangde pala. Ju yande ha ching Mosanü Deuteronomy chapter 24, verse 9. Ju ching ju koju ha ching. Khyake nong tsührü Joshua lümlung mienü mitülamde lakya. Tümüde Mosanü akha, abi kyak nimki, jumonü Israel tsührübonü abi yu ani. Tüsho Atungpuhnü Mosa ki thiyukhüm jihkhi nangde rhimo. Koju nangde khyakasho, Thrünpuh thsungse, tsangkhit azoki, müsühkhit azoki, isanü koju, ha ching ju koju. Jumonü, ha ching jimji isanü akhebanü julang yu. Aso tangzüng chingshe, koju. Acts chapter 6, verse 16 ju, koju tala. Yoni shimo, apu 6, esho, atrün 6 ching jise, isanü kimji, kyabanü koju, hanang koju. Arinü, hari, amüsüh sangurübo miki, jipsi. Esho arinü, ari kyak kak nim de, tamkin tamkin. Hanu thakasho, Thrünpuh thsungkheaknü rhimobuh, tsangkhitpü, müsühkhitpü, koju, tsangkhit azoki, hanu, shekijing müzah chili thsungkheak, rhimo azoki, isanü koju, koju. Ha, amüsüh tsangkhit lo baba punglim yang, lada uchidi, kuhi, mülangre, mihtsürü khürünü marang khyangde, müzam ramsho, mihtsürü laksahsho, ahi uisho, Baptist akinü mümülüki, rhimosho, koju koju athakasho, amüsüh tsangkhit kichu, lula baba. De koju nangde, yaksan sing, esho koju, rhimoki koju la. Kicha baba ja, rangmung kürü lo kürü la dai bang. Koju, shekijing müzah chili thsungkheak, ha ju amüsüh rhimo thsungkheaknü, tsangkhit azoki, isanü koju, ha ching, rhimocho. Jumonü, ha ching khyakde, isa, Thrünpuh yu ching pala kinangde, Mr. Athsan, Pastor, ha Yimkhiung Baptist Borü, Dimapur ching laki, adi, isa, ha Dimapur town ching laki borübonü, abi ju amüsüh tsangkhit ki, sangura tsü khalang sübü lümna, de süba. Koju nangde, yihim, kida yip chinangde, amüsüh donü, koju yima kya do, Central Executive Council ho dene koju military do. Tüsho ha ju ordination council ho dene ahimo ki tümülanü, rhimo kamba kini ha minsia do la. Jumonü ha ching, Mr. Athsan, ne amüsüh tsangkhit du sünye ne, ibi mu ching ne, khalang ki ne, ching de khalang, koju, nini ko ching ali shing de, koju. Ha ju, kaki ha nene, Thrünpuh ki tamkhüntamnüde, alo ki shi ko tungya ne, neki ha yucho. Mr. Athsan Pastor, Thrünpuh tüsho, bukunga la bo miki, agip ki nene, mulunga chen ki ne, alo shi ko, ko neki ha ju. Jumonü, adi lu, kaya sho, ha alo ki chudi, abi bung de, koju, Himala ching wa chi pa, tiki ala zan ko de, abi yang de, ki sho zero ko she, sa abi bung ching ne, koju, ki dala chi ko sho. Tüsho, ha ching, hanang de, khyakasho, neki, de sho, jumonü, nene, ha ju tam kin tam na da lo sa. Nene chu kala, Abu atsir tüsho abu si ye chak kim chuna. Tüsho Jisu ju ne kim ki pu tüsho Atungpuh a de kum ki chuna. Nene ne mo lo yak ching ne. Ne ju. Nene, ne mo lo yak ching ne. Ne ju thiyuro le, Thrünpuhnü amüsüh, tankihshihpü tüsho, Thrünpuh mihtsürü, kheahshihpü, pastor kinching jihkhi kheahde, tüsho na. Nünü, nü tankih kinching, akin lakhi rhimopü, amüsüh kinching nü, Thrünpuh yu thsungsangrübo, Thrünpuh mihtsürübo kingaün ching, yekhibo, tüsho, kin yekhibo rhimopü, Khrista kheak kinrübo, kümbo tüsho, thsungsangrü rhimo thsüpü, alokhi thsüshe. Nünü, akin lakhi, kam küm kam le pü, tüsho, amüsüh küm khe de alapü, tüsho, ayimbu, mihtsü, tümütsung kheak jihkhi kheanü, thülün ki shangpung lapü, alokhi thsüshe. Atungpuh Jisu, ashe chingnü arhangdung lobuh, Thrünpuh mungtsü, lün thiyuchihchim, thi khode, nangde nü yak ato, arhimopung ki atsü alala rhimopü, mükheahshihde, nü lung, rhimokhi nangde, Jisu Khrista müreda, lünnü lashang. Amen. Kheakü, ha ching, Pastor Athsan. Api, kheakü sho amüsüh tsangkhi, kamkhi, kodichi, isanüshe, api lung kheakü sho, ni yuani bin shi changduba, tiki amütsan kude, ha Yimkhiung Baptist Borü Dimapur ching lakhi, akinrübo, ikonrübo, merebe bande. Gede gede member lanü abimung khalang ki jipdana shibe mission. Mr. Athsan, nü kheakü, amüsüh rhimo thsungkheaknü, tsangkhi thsungkheaknü, nü ha ching, ha amüsüh khüm, nüsho sangem iki, ne, anung müde kam te, koju, onyemre, koju. Samse namnyo, Udo Jumbo, Namrita Kizit, Sabalia Naki, Nildo Kine, Sikit, Yabisa, Niki, Makshe, Mungshia, Lachita. Yimkhiung Baptist Borü, Nildo Kine, Sikit, Yab, Makshe, Niamdar, Athsan, Nildo Valley. Ajing kangkirübo, department, kangkir kangkir. Nejing chijing ari akoda. Necho akor jing ayo. Neche, dunya hi sejing, dija kalarübo, ne de larübo, ne la pangai. Akor jing, kangkirübo, department, ha pa jing, akunorobo. Nene shu aoriang kusa nene bole. Amor hodene, niu shaka tri yokte. Akin na hi kaka shu ko nene bole chate. Yimkhiung Baptist Borü. Kaka shu mula chate. Basta kite. Kapte na lo. Yang ko. Akin ko ya ko. Nua chate. Yang la rasa. Ayang ko. Nünü nesi. Arü sürübo. Ani ki nünü nesi sürübo. Ne amarnü. Ami kya kumo. Kumo kinang ne. Sürübo ne she. Biwa ne ne. Nünü ne. Ami kya kumo sürübo ne. Kamu kuma kumo. Aya kumo. Nünü ne sürübo. Tamkhüntamade thsüpü, mechurangdada laki, tüsho, mihtsürü alala, muzho kuke, tüsho kuke alaki, ayi kuke alaki, yamkhüntamade. Arü, tsaki, ularü thsüki, arü pinki, tüsho arü nguki, alala chi, nü amuzho, nü kyaja, tüsho nü amuzho, nü soja. Münü di yamkhüntamade kamsho, Jisu nü chuma kuli shuma, tamkhüntamade. Amüsa doğru kilim ching labo, isa kilim utochum. Nü kilim a changbe ching nü mungshi jihcho. Niyam ara ching Athsan. Kinyi nü rim bali, api khatung amüsü, zangkit, dodicho. Harangde kheaküsho, api thsangyuthsü ching, api kheaküsü ching, api thakhi ching, wulade, sümlade, nü rhimo ato be rhimobe, ha borü ching lang yung, mihi miya la ching, Yimchung kü ching lang yung, de shalom ya la ching, kheaküsho, yidi la ki, hojra la ching nü, tümü chang sebukde, nimre ta abo kambe, de kheakü la ki ye, alibe taribe, nü kiulongthsü alibe rhimji de akamshihbe. Nünü alibe pang nünü best de nünü shahor ya. Kari tsungda, nünü alibe shibe tsü zochiba, nü mung alibe shi sho. Shibe shi tsüda, tara nünü zocha. Nü kün, mün, nü loka, tiki masi kitba. Nünü ki, riyan sa de, semu sa de. Nünü asuba shi alibe mütsa de kamsha. Nü yu ching alibe asübe kamde, ato mo chungko, best de nünü shahor ya. Api rhimo a tiki, api thsam a tiki, nü kha ching a shimla mo de, müsühde tamnang cho. Atungbo, ikem kebo, nünü i chichin do de sho, nü sa kim shuko tsü de nünü i kebo. Inü nü sa kim shuko. Atung er, asho koko tsü de nünü i kim süngi cho. Nü ki atung süngi cho de, atung a tiki. Nü kha ching mo de tam kena de cho, nü bo nung kena sa. Amen. Chingilerin bale, ha, amükheamrü ki, lupa. Kümü ki mütsan atsüsü, be. Geçi geçi la la şey kümü shi, be. Ha, ju. Nükeni, amükheamrü ki, bu ki. Shekichin müza shekichin de. Chumu yuha. Nü kha yimsüba, rhimo de char ta shi zunenü, ha, amüsüh kule, nü kile, Yimkhiung Baptist Borü Amükhungdo kile cho. Ha shi, Yimkhiung Baptist Borü Amükhungdo, Mission Center, Shamator. Certificate of Ordination, in recognition of the divine call under the gospel ministry and upon the approval of the YBBA Central Executive Council. This certifies that Mr. Athsan Yimchunger is hereby solemnly consecrated as ordained minister of the gospel of Jesus Christ, to exercise and perform all the biblical rites and church ordinances, such as baptism, Lord's Supper, and marriage, et cetera, for the edification and purification of the body of Christ, Ephesians 4:12. On this day, the 26th September 2021 at Yimkhiung Baptist Borü, Dimapur, by Reverend R. Thsankiu, Pastor. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, fruit that will last. John chapter 15, verse 16. Dr. S. T. Atkan, Executive Secretary, Reverend Chun Yumong, Convener, Ordination Committee, Minister Reverend R. Thsankiu. Kinyi nü rim bali, niki, Reverend Athsan Yimchunger de, boju, achi, apo Atsir, yam sipun chune, ha, boju, niki, chukit, chukit, boju, chukit. Kamu nene nang kung kutsu, ale, boju. Shijibang, Mr. Asangba, Clerk, Church Clerk, api kimule jihcho. Mr. Athsan, api ordain thsükhi ching asühkhi, borünü, yambuknü, organization küdükhühnü arü. Nüsa müzho mi mütsang to alala, nüsa mungkhi mo alala she müngaishe. Isanü mungkhi bikhan mukhu yak penge. Akin seba, aründam kadam neba Reverend Chum Yung, Literature Secretary YBBA apinü alubang. Isa ha apan nü mukya shicho, ha kan seba, tam kadam nü dong na. Ajing ordained minister ko, kati kala na yu bale, lamur chingi pa, nüsa sik ke ko kala la she bin dalang bale, ojulong de, ojulong ariam kenarama, shoro shi ba, judong lama, orne kiti muja shi dong, oju sala. Jumana sik ke, oju, tam ke tam lama, alang lo shi ba, muja shi cho. Kan kiki, muja panga. Sa rock ke ji pale, takan na dadu mo siya na. Amükhüntamnücho. Wuto achangbe Thrünpuh, achangbe amükeambo Thrünpuh, nü mung achangbe chingnü shichoh. Nünü alomi ching, nü mihtsürübo, nü khim, shuwa kinda wüntsü kheaknü, nü mihtsürü, atülümbo, mokhitbah le, tsangkishihbah, nü khümchi alakhi nangde. Khihni nimung ato khülang ching, nü yamlarü atsang, amükeamrhimo ching, alü tsangkhitlode, alü hamülang, mürangdarhimo shihbah, küpü khihni, müsha pukitlo, tsüdak lukuklo, isanü nü mung achang mishi mishichoh. Nü yamlarü haplo, nünü achiki nü shak müchung, chukikhiungde. Ha ju hamülang, küpü khihni nimkhi jihdo, apinü rhimode choki. Nü miki atülün rhangdung khülang lapü, akinrü tsührübo alala miki, akhakhibe, atsüdak khülang lapü, nü kibade lapü, sangdung limro tuta atrükhi ching, nünü nü yamlarü müngühjihang. Khihni nimung ha münchi aku müshi mütsü kheaknü, akinrü tsührübo küdükhühnü sangdung shumülang achihbah. Limro bolung kiki chingnü atsüdak rhimodo, bim aban nünü müngühjihang. Münchi, nünü ahuki yande, shihcham bolung kikinü, münchi ludo, münchi ludo alala nünü müngühjihang. Ha münchi ching akinrü tsührübo küdükhüh arübah le, khihni khim mütsan thsüde le. Bim aban hango müngühjihang. Künangde arübah nü ngüde, arü pastor, amükeamrhimo ching alü tsangkhitlokhi, khihni khim arübah nü ngüde le. Junangde, sangdung amüyung nü tankihchoki, arünü miyu anira tsüta petsüpü, nünü arü kishirü mangshide. Isa rhimo atrükhi kipsüto, nü amüsüh ching, panrünshikhi, nü ki mangshide. Kage isa müzüta toba, nü shinü achangbe amükeamkonü, isa tabung, isa wela wela tabung, alala ching, nünü hiyam changshide. Jisu mung ching amükeam mangshide, namkhanamchoh. Alim nü dijar wa. Nalim solo aje. Asü kiwi taje. Program successful yolo. A münchi, a kuki nang de, züdak mo na ke, zümu ki makshe shi jo. Agin zürbo. Kete kete shi jang shi do, makshe. Ala agyasa. Bak sene. Salam, salam. La, la. Hi, hi. Salam. Bak sene. Bak. Ajin rizir wala lana asü de Reverend Athsan, so, Aryam Sen. Congratulations, jine nana si so. Makshe, makshe. Pulang to? Makshe. Thank you. Makshe, makshe. Asüh kiu to thanana. Aje kata asüh kiu mi lang ara. Kam, kam. Ara, ara. Nene mata sho ingam le ta. Jingin nang jeng. Mr. Athsan, Pastor, Yimkhiung Baptist Church, Dimapur. Abi, Reverend Meki, isa ajing yeter chiki ine chiki mukungba. Kide zide ikia lude mula tumone. Alala ne tamon tamjang kyakia. Reverend Athsan, Pastor, Yimkhiung Baptist Church, Dimapur ke achiba. Isa alala mula jang hadang. Thank you. Sir, our former parliamentary secretary. Mr. Shirungi lo. Juda ba? Alaba ke chungan. Alaba. Ini sa, sa ya. Ara ke ma. Bas. Ulang ta joro. Ma. Ulang ta. Akang, come here, you can speak few words. Udang, ya. Aja, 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 please. Hello, Mr. Akang. Pastor Akang. Pastor Akang, Baptist Church, yes, please. Pastor Athsan, Reverend Ordination. Chaka shua ini Reverend Athsan, ta ko kide makshe ni. Mukho na rubo, chuma na mengesha. Thank you. Abu, 1 minute, you can speak. Congratulations message. Come, come, come. Come and speak. Come, come. Makshe. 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 Arüki makshe. Makshe. Ke makshe. Ju mung ke dang, Doshi, Mr. Doshi. Asik ju mung ching dang. Kini isa Reverend Mr. Athsan. Kini akin si mengem hi. Aku le mubu siang ni mengem si juatan dan cuma yelam. Lusho bolo yelam sudah makshe, makshe. Makshe, Mr. Doshi. Long time no see. Yeah. Nasa siya makshe de. Makshe. Makshe, makshe, makshe. Nasa siya makshe, makshe. Oh, Pastor. Nasa lagi. Asik yu khülang, special kaya makshe. Hali biang. Tang. Asik yu tang. Khita makshe, so, ya mur na asa da nang. Jini, ya dan yangki ching, cuma dia sebab ala, la da asa da yang nang da cakap cicing deh. Arung tamkhüntamnüchoh ki ching. Isa alalanü tamkhüntamnüchoh ki lachoh, ha borü. Anibe tsü ya Thrünpuhnü müngühshihbah, ha debe yangki ki kodenü. Isa ha borü ching ha. Amükheahde, bensho. Missionary akhichoh batsüde. Ha borünü ato rhumüsho batsüde. Isa debe ba alalanü, Thrünpuh ki tamkhüntamnüchoh, ha borü ching, shari shi Thrünpuhnü müngühshih batsü. Khün thsü thsangde khülang ki. Kheahzan müsa khülang thsü. Khün thsü thsangde. Kukna, thsüna, thsangde khün thsü to. Jipba, kheahzan müngüh le to. Okay, hi everyone. For those of you who are new here, please subscribe and share. Woo! Doshi tips. Tips. Hey. How many people watching? It's just almost 200 plus only. Sunday le to. Oh, clear. Clarity kya, this is net, matlab ki na. YouTube isa ya portal mala ki na to. Live to clear na thakibo. Hello, live to. After some time, it will have much clarity. Here we have brand new Reverend Pastor Athsan. He will speak to us. Thrünpuh mungshichoh, khita sü dalang makshichoh. Ini hangi mua Thrünpuhnü atsü tak münga jibo anangde. Thrünpuhnü api sangem shubu sunya na alü tsang kit. Münchi kena, dünji shido, asüde Thrünpuh mungshichoh. Limshua pünyi chingnü küde künarübo asühde, müngühmühi lung shihcham küdünü Thrünpuhnü müngühshang. Inü jihlo tümü la she Thrünpuhnü lanü sürang yangpün alala müngühshang de. Asühkhi makshe jihkhi, alala ki tamkhi jihchoh. Makshe Thrünpuhnü müngühshang. Thank you, Reverend. Phanto, phanto, khün thsübah bah to, khün thsübah bah to. Khün thsünü. Khün. Hey, last line no, ready? Ready? One, two. Panjul kalangi. Kalangi than. Luna. Photo session a ha ju, alalanü kheahang, atsübe atsübe atümrünü arübah le. Amuzho Yimkhiungrü tsührübo. Isa lalanü kheahla ajo, simple. Mobile net nü lang a, jumonü. Camera küchik kütsa lala she isanü internet broadband ju isa münücho, internet broadband mülacho ni thunda. Camera quality ju ju de atsü blo. Jumonü after live recorded ta, isanü American ang de quality ngübah. Jumonü, akheah kirang kiam kiam müla lasho, ki labah. Offline dung ni nang kheah ki ju, isanü rang kiam kiam ngübah. Jumonü tüshe kheah lo bale nü comment section ko, isi cho, mark sho. Sorry, sorry, sorry. Hey. Kelang gide. Hai de. De. Kya tsü ki pale de. Yang de. One. Yun na jua yukan de. Ha ju video le ya pha ba. Aso ka sa. Video. A kya ka lu ju ba video ha ju. Ha? Alu, alu, photo shoot. Oh, so achi. Achi. Ano, ano. Reflex. Yeah, sure, sure. Hey. One, two, and go. Ano, ano, ano. Ito may nasi. Ano? Hindi, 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 hindi. Apo, long, long, long. Kiri muktu ka wala. Tay, tay. Tay, tay, tay. Muktu ka la kiri, tay. Minyan ti siya din na muktu ka long dura yung le. Hey. Siya kasi, siya kasi, minyan. Ay, niya, niya. Ay, takit, takit na. Isa na luwa ba? Apa, Ajang? Ajang, Ajang, lo kom nigi jemi chang. Achung, achung, ano ka le. Nige, chilo, nige, nise. Achung siya. Ano ka le? Wata, wata, wata. Hali na nuksa lang ro, atsing a, tushak siya ro, le menya. Achung rinso, ano ka mungsa, ano ka sa ro? Achung rinso. Achung rinso. Nü münge limarang. Nü lang shangki nü münge. Ata müsü lang, ata müsü. Jugodar bolung revenge ibu tüling jabi sa kelang ade. Ready? 1, 2. Last de. Langi last de. Last. Family long, family. Family. Makshe, minute khülang kajang. Mesa sudah khülang, minute khülang, tüsho makshe, minute khülang kata. Makshe de thachoh. Tana, alala mecha, so, lihat tu, live up, tang. Alang, alang. Alala kilim makshe de. Minute khülang, tang. Alang, alang. Khülang. Minute khülang, tang, minute khülang, tang. Tang. Ya, ya. Tüsho, akinrü tsührübo alala kilim makshe tüsho, khihni nimung ching adungto be thsüde, Dimapur borü münchi atsüdak akukhiba, kiuto khülang ching, Yimchunger trükshih hadü la shide, bubur bonüshe isa münchi kheahbah le kide, münchi atsüdak Sakam ki thsungkheaknü Dimapur borübo ki khide makshe tüsho Pastor Athsan yamkhün kilim congratulations tüsho achangbe shingnü isa Thrünpuh kilim khihni nimung mungchi ato akung ki makshe de thachoh. Alala nimung atsü. Hello. Lim juluk lim sising na araba. Hugyu Baptist Church Pastor Reverend Gumgyu. Isa Dimapur town si, yung town si, di la, isa la la ni, isa Pastor Athsan, abi kap ki de ko ko si, di ma, sa sa ki da sa cho, abi ho de na, isa Yimchunger ko, ki de, ha ki do si na, yung mi a do si. Isa aikin tamkhün, isa aikin khide makshe. Aji, aji. Tumula mo isa. Makshe. Hanji, any word? No, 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 yeah. No, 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 no. I'm not ready. It's okay. I can take it. Oh, it's okay. Here comes Mr. Hanji, our youth leader and one of the dynamic leader of our Yimkhiung Baptist Church Dimapur. Very active as well as he's one of the most influential among youth icon. He will have a word for us. Hello, everyone. We are so much blessed to have our Pastor Athsan. Today we are conducting his program, and he's ordained with Reverend title, and we are so much blessed, especially the Dimapur church. We are very fortunate and blessed to have him as our pastor, and we hope and pray that God will continue to bless him, his ministry, his work, abundantly and exceedingly. Thank you. Thank you so much, Brother Hanji. Family members of our Reverend Pastor Athsan. He had a beautiful family with his mom. His missus on the right side. Blessed children with his mom by the left side. With all his siblings, beautiful brothers and sisters, and his in-laws. Sho achinü rüda ye. Rüda, rüda. Khide makshe. Rüda. Yimkhiung tsührübo khide makshe, nüsa tangkham tamnü hode khihni mungshe, isa Reverend Athsan Pastor, Yimkhiung Baptist Church Dimapur, api Reverend ordination münchi ching. Küdükhühnü tangkham tamnüde, a life kheak jihdo, nüsa kilim alala kilim makshe jihcho. Tüsho, nüsa küdükhühnü tangkham tamnüdo, jihchungnü nüdo, nüsa tangkham tamnü hode ha münchi akuk müdo de isanü akin adola. Kamro, api Reverend Pastor nü ki, ajan yang sa doba shi, tüshe Yimkhiung ro, tüsho kheak shi alo münchi, akin ro, alala münchi ni, tüsho kheak na, müdüklo de tangkham tamnü, janda jang de, de ki, asha thar tüsho. Küdükhühnü kheak do, makshe jihcho, küdükhühnü kheak lang kheak la sho shi, müjo wale nü, ayo channel la, subscribe thsüji wale nü, share thsang, Dimapur adungto, münchi la choki, yarüba, jumonü, nüsa alala nü, dili shide, subscribe thsüjang de, dili shide, jumonü, nüsa alala münchi sha, makshe, nimung atsü, tüsho münchi ni, nimung thsüjang, jumonü münchi sha.